Nawe MCA wa Marimanti, Kennedy Kamunyu, noritie akari ba Tharaka kwithirwa bari na ukiri na thiri kugwata ugeni Rais Ruto uria ukwirigirwa kuriungira kaunti iu biumia bithatu biijite. Aritie jaja kiri kiatho gia kuruguria kanisa injeru ya Catholic kiria gitongeretwe ni Father Celesius Mugambi. Paul Kabithi na Chekinya. Riria ndiunga cia rais wa nthiguru Dr. William Ruto cieteretwe nteere ino cia Tharaka, MCA wa ndia Marimanti twe Mheshimiwa Kennedy Kamunyu. Kwa antu ba Tharaka na kana Tharaka Nithi kwa ujumla, nkurombaga antu betu, rira rais akaya guntu ku gwetu Tharaka na Tharaka Nithi kwa ujumla, nkuromba tumbe kumuthokia na nkena inyingi mono, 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 na nontu bwa itumi bingi. One, bwiji bwega Tharaka Nithi ni imwe iria ikethete iketha rinene mono ndeni ya thirikari ino ya rais wetu Ruto. Kenda tumire kwa wingi na tumuthokie twina gikeno, na nikenda naku gukurukira nkena ira, atongoria betu bakaumba kuthingatira maendeleo mara rais akaumba gutuaidi na gutunenkera. Akiaria muthenya wa imthi kanisani ya Methodist ya Marimanti, mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara iguru ria ndiunga ino. Ngai turiungira guku. Niu ndi tayari, Tharaka constituency, nontu ndimwira aya, nambire na ruuji rura ruri Kibung'a, aturugurire riu na atunenkere milioni 800 cia kurutha ruuji ruru. Tukundieni Kibung'a yonthe wou ikari, rutigare tukundie Marimanti wou igana, na turuke ruki ruthi mwanka Marawa, nontu ruuji rwa antu bonthe. Auma agu athi university yetu, aturugurire university, na akiambira nyomba iria wakagu, na cingi agwaka Karungaru, atwonerie buri kathi. Lakini wagu, no mwanka kagwata tractor ya gwikia lami barabara iria ikuthi Ngondi. Come rain, come shine, agu tuti untu gwa escape, no mwanka tiga turuthe rogu akithi. Kuma agu, naja Marimanti, atwire mantu meno ya Kibung'a, tumwoneria kionaga. Alafu aturugurire Huduma Center, Land Registry, na athi ara KMTC ni aturugurire. Kaingo tunenke thirikari yake institution inu cionthe yambire tugake cingi. So, Gitonga akiuga ndiunga ino cia Rais William Ruto icia kurugura mirandi nkuthu nteere ino cia Tharaka. Bubu tukwenda, na aja guku tumwira kua kitheti. Bukwigua? Stima. Aja kuite. Atiga tunenkera cio kuriku. Guti rwana ruthomera mwinduni rukeruka. Tukundwe stima, Tharaka. Lakini, ndaonie mboa buthiite kuuma, na itutikari nae, nafikiri tumeanza vizuri. Na kiri gwaki bothoko ya Marimanti na cingi nteere ino, Gitonga natariritie. Tenda yayo ni umire, na menya ni twikira ciaca no iriku, ni yambire gwakwa, teere gwakwa Gatunga, na ere kethiite gwakwa Chekariga, na kuu kungi kunthe tukwenda thoko cia kifahari, especially ithatu. Marimanti niyo yagikwa i number one, Gatunga, na Chekariga. Ibu ciagiri kurumwa ugu, nontu icio sub county cietu. Mera twakirwa teere Kibung'a, ntikuga ni nthuku. Kana teera twakirwa Mukothima, ntikuga ni nthuku. Ka nkuga, nakio twakirwe gintu gikaba, na gwe ugacuka ukamenya ugukinya Tharaka. Kana Baaritie uguo riria gwatindire nyambura inene kanisani ya Kathoreki ya Marimanti kiri kuruguria kanisa ino. Nyambura iria nkuruki gutongoreretue ni musikabu wa kanisa ino cia Kathoreki, Bishop Celesius Mugambi.